तेरे कूड़े ने उल्टा गेर उन ने। अर तू खुरपा ल्या। ठीक समझ। अपणे ने भी खोद के सारा इनके बारने गेरांगे। रंडी, मेरी भाभी, काले मुंह आली, इब लिकड़ो, इब आओ। हाय खड़ी सै, ऊपर देख। ओए, शर्म को नी ए, देख ऊपर, ए देख ऊपर, ए देख। ओए, देखी ना। भाई। देखा हूँ। संदीप के पापा। हाँ। बाहर लिकड़िए। के कह सै? न्यू कहूँ सूं मैं तो आई सासू बहू की जा सै। हाँ। अरे, बाहर संभाल के डांगर ढोरां ने संभाल लिए, के बेरा कितना टाइम लाग जा। संभाल लूंगा डांगरां ने ते। देखे, कदे बहुड़िया ने भी अपणे जिसी बणा दे। देखता ही रोए के, के कमाल सै। तू इसी ए बेसुरी सी सै। के बेसुरी सूं? और? तन्ने दीखूं सूं, तू सींगां के तेल ला री सै सारियां ने। तू इतना सूधा ना, जितना बणा है। मर गई सी। तो का? बहू मेरी। ए उषा। हाँ, माँ। आ जा ने बेटी, एक बगत आड़े में संगवा आवांगे थोड़ा सा। चाल, माँ, चालांगे। गए चमासे को पातण करा कर आवांगे। माँ, मेरे बाबू तो कह तो दियोगी। कह जी बेटी, इब वे कित पावेंगे, दरखत वे। ला माँ, मैं देख के ले आऊँ। देख के ला बेटी। ए, ले बहू, इतने दराती ल्या, इतने के कान खोल दूं। मैं तो जिब शर्मान ती ना बोली, कदे बहू सुन ले। न्यू कहूँ सूं। हाँ। एक दिन कह ले के मैं जुकर या जात छितार दी ना, न्यू बहू के गम उतार दे के बे। मेरे पैड़े तन्ने इतने गलत लाग सैं के, मैं अपणे पैड़े पै बहू ने ना गेरूं। अरे सही तेरे सै पैड़े। बकवास मत ना करे मेरी गेल्या। और के है, मैं बरकत नहीं तेरे? बड़ी थी ना, उस दिन तै काले बलद की तरियां कमाऊं सूं, अर तू न्यूए सींगां के तेल रख है अपणे आके। पता नहीं सुहाती कितना मैं, अर पैड़े तो मैं अपणे दूंगी। चल, चल। इसा सत मेरी गेल्या लिकड़ ना, मन्ने देखी तभी। ओ, देख के भुंडा हाल हो रह्या सै। जमाए ठोकी पड़ी है नाली, इतनी भूंडी बांस आवे सै, न्यू नी बेरा वे के सरकावे सै। म्हारा तो कती रोटी खाणा जीणा भी हराम हो गया। अर देख जाड़ी, मैं तो आज इस बहू पै खुरचवाऊंगी। ओहो हो, बहुत भूंडी बांस आ, पाछै तै के बेरा के बुहा सै बेवती। चाले कर री सै, अर कह दूं तो फेर न्यू कह दे नाली पै लड़े सै। मन्ने के बड़ना है। मैं तो एक दिन आड़े ईंटां ठोक दूंगी, रह जागा आड़ कबाड़, पानी पानी लिकड़ जागा तले के। जा सूं बहू धोरै। ए रेखा, आए। हाँ माँ। ए कर लिया के घर का काम है? घर का तो सारा कर लिया माँ, के बात होई? ए बात के होई? या दराती ठा एक बार। फिर बताओ भी के, ले ठा तो लूंगी। वो बारना झाड़े नहीं है। है। खुरच, खुरच ए। हाँ। अर सारे उनकी नाली कान्नी बगा दे। अर सारा अड़ंगा म्हारी नाली में आवै सै। अर आज उसमें ईंट फंसाऊंगी बेटी मैं। ईंट तू के फंसाओगी माँ, मैं फंसा दूंगी। उनका तो रोज का काम हो रह्या है, के बेरा के के बाल हैं वे। मैं तो दुखी हो ली हूँ ना देख देख कर, ओहो। मैं ना बोलूँ थी। सही है, कहा करे। ए सासू के ऊपर आएगी ना तू, अर तो म्हारा तो घर ना बस जागा। आ जा बेटी, चल देख ना। तेरा ताऊ बैठा सै। ताऊ। ए बुढ़िया। हाँ। न्यू कहूँ सूं, लखा तू सा बेटी तेज सुभा की, है ना? के मन्ने किसे के डांगर खोल दिए ताऊ? अर लखा ए बुढ़िया न्यू काम ना सिखावै बेटी, लड़ाई झगड़ा। देखिए रे, भाईचारा भी चाहिए सै, ब्याह में, शादी में, मरण्या में, जीण्या में। भाईचारे में बाज्या नी करती बेटी। बाज री सै हाँ, ना। पड़ के टूक खा ले, घणा मत बोलना तू। हाँ, बेटी। ठीक सै, अपणा बारना तो हम संगवावेंगे ताऊ। हाँ, बेटी। हाँ। मान्या करां ना, तू। कोन्या भाई मानूं। भाईचारे में बाज्या नी करती बेटी, कती नहीं तो मानूं। मान जाया करे। कती नी मानूं। क्यों घणा बाबा सै, पड़ के टिक्कड़ खा ले ना, टूक भी खू जाएंगे। ए, लड़ाई फालतू का बोल रहा। कारण हो सै बेटी, तू मान जा तू। ले बे गई, न्यू नी बेरा या चंडाल इतनी सै, के कर के आवेगी बेबे? के सुबह नमटेगी या? पाड़ सारा, दराती पाड़ ले। ए माँ, ये तो न्यूए पाट जाएगा। यूं तो बगा दूं माँ। बगा दे, बगा दे। म्हारा आपके ना समरेंगी। समरो तो म्हारे लेखे आग लाओ, हमने के जरूरत, म्हारा बारणा साफ होना चाहिए। यो म्हारे कानी गेर राख्या हमने, जो ये सूख्या पड़्या है। बगा दे। ए, खुरच ले दराती गेल्या। आड़े जाणू सुन्ना मान राख्या घर है, जाणू हम बसते कोन्या घरां में। ये तू बड़ी बड़ी हो के यो के करवाण करण लाग री सै? ए, अपणा काम करे ना, फालतू बोले। काम काम करांगे, अपणा ए करूंगी, और तो मैं तेरा करण आई सूं। घणा सर ना तोड़ मेरी गेल्या, मैं माथा ना मारती तेरी गेल्या। 50 के लाग जा री सै, अर बहू ने भी ये शिक्षा दे दे, सारा डंग म्हारे कान्नी बगावण लाग री हो, किसे का बारना है? तेरा के बाबू छोरे देख, तू भी तो 60 के ला जा री सै। फिर 60 के ला जा री, मैं ये उल्टे काम नहीं करया करती। चल, चल, कर काम। ए, बगाए पाड़ पाड़ के, सतर की गाल सै, अर न्यूए गेरेंगे हम तो। भले हाथी झूमता चाल अर कुत्ते भौंकते चाल, गेर सारा, न्योन बगा। आए वर्षा। हाँ माँ। देख कितनी बोली सै। और के माँ, तन्ने भी सुन ली चुपचाप। बेटी, न्यू सोची लोग तमाशा देखेंगे। देखे जाण दे, पर मेरा तो कती बाकी नहीं रही। चाल पहलां जा के उनके बारने में उल्टा कूड़ा गेर के आवांगे। आए बेटी, या तो बात ठीक सै। आज डर गए ना, अर ते सारी उम्र न्यूए दाबेंगे। और के माँ, मेरी माँ भी घरां न्यू कह सुन के आ जाए, पर मैं तो अगले के दर जा के लड़ के आया करती। ये और बेटी। कती सर पाड़ आवांगे अगले का। तन्ने तो मेरा हौसला सा बढ़ा दिया, सीली छाती सी होगी। तेरी हिम्मत पै तो मैं उल्टी चाल पड़ूंगी, आ जा। माँ चाल, बाद में चालांगे, गेर मत। तेरे कूड़े ने उल्टा गेर उन ने। अर तू खुरपा ल्या। ठीक समझ। अपणे ने भी खोद के सारा इनके बारने गेरांगे। रंडी, मेरी भाभी, काले मुंह आली, इब लिकड़ो, इब आओ, इब देखूंगी। रंडी, इतनी मत सता, ओटड़ा तो राम कूद है। ले मर वो उतरया मैं, तेरे अगले पाछल्यां मैं। क्या हो गया माँ? क्या हो गया? ए सांडणी वा, सांडणी वा सासू बहू वा थी, तेरा तीन करणी। ये है ना, वा बहू तो घणी असली यार, ये तेरा तीन कर देगी। चाल लठ ठा ले, न्यू भोंके तो कुछ ना हो। लठ भी, एक दिन लठ ठीक भी है। खाएंगे, मन्ने सोचू हूँ न्यूए मान जा। रंडी, तो इतनी हिम्मत सै तो आ ना, भला पाछा चोर तो चोरी भी करे है, सही भी करके दिखा तू। ग्याल है, काला मुंह आली तू। चल माँ उड़े चलेंगे, जब बात बनेगी। ए डट जा। के बुंडी बुंडी कहने लाग रही वा। बक बक उसने बेहूदी ने, देख वा बहू भी गेले, खटपट खाए खड़ी से। ऊपर देख। कहते शर्म को ए देख ऊपर। ए देख ऊपर। ए देख। ओए, देखी ना। भाई रोई को हाँ, खड़ी सारे है। खड़ी से। और देखो बहू तक ये सारा पड़ पड़ के मारे कहन गे रहे, चल चलेंगे। ए, डट जा, एक बार न डग लेने दे, ईंट ला पाऊंगे, ईंट। तू के माँ, मैं दो ठोक आऊंगी। ठीक है, जा। लेने दे उन्हें। आ जा। चल। किसे का बाना कोन्या, यो किसे का घर कोन्या। सारा। बगा बेटी बगा। म्हारे बारणे गेर गेर जा थी। मेरी भाभी, ईब लिकड़ो रंडियो, ईब देखूंगी मैं तमने। ले माँ, गेर लेन दे, देख ले। चल बेटी भी। कोने लिकड़ती काले मुंह वाली। आजा। देख रे माई, ना तो कतिया कुंडी ला दिया, आड़े दे सारा पड़ पड़ के आड़े गेर दिया। ए, ठोक ये दोनों ईंट। ले देख, गेर के भाजगी सासू बहू। नहीं बांध दे। ए, आच्छी, तेरी माँ। खोद मार दे। ओए, दिए मन ते। ए, बेटी चो दो। पानी तो जाया करे, सदर की गाल से। अरे क्यों अड़ा दी तुमने यार? तू तो अपना हुक्का पानी पी ले। तू अड़ा तो पा ले। रख, रख रो तुम, मान जाओ तुम। गरम दिमाग हो रह्या से। तू जा हुक्का पानी पी ले। ठीक से, तू ना, ना लुगाइयां की बातां में ना बड़े तू। गरम दिमाग में नुकसान होया करे। ओ मान जगह। जा बेटी चो दा। देखी जाएगी। तेरी इतनी हिम्मत से तो उन्हें समझा ले, वा सासू बहू सांडड़ी आड़े कूड़ा बगागी मारे बारने आगे। उन्हें भी कह दूंगा ना, क्यों ना कहूंगा। ना मानना कर ले, जो करना है, बेटी तो दो, नुकसान होगा। बड़ा। किसाए भी कोई तेरे ना बस का ना, ये सारा बगा दे न्यू नहीं। उनका क्यों मैं देखूंगी तुम्हारा, उसमें। दो तना आला, शर्म भी ना आती। रोवा सगी, और सुन ले, आवा जरूर की देखण वा। और आड़े मोसणी है उसकी नाड़ झोटा की। आन दे, के डरा सां। हाँ। दोनों सासू बहू मांगी आए जाएंगी। चल। आए, गेल कमी। सारा कूड़ा उल्टा बगागी अर ईंट भी ठोकगी। अर फेर जमीन काट दी ना, ना तुम्हारी बहू का दस है अर ना मेरे आदमी का दस है। न्यू कहेगा, "साली, तू ये झूठ बोल रहा है।" वे बहू नहीं जाऊंगी, बोला का वाए देखेगी, वाए काटेगी, मारता पहले ए छो में आ रह्या मेरे पे। ए वर्षा। हाँ माँ। ए बेटी। क्या हो गया माँ? देव चालिया ने। हाँ। ये ठोक दी, नाले में पानी क्यूकर जागा? ये ठोक दी। ये ठोक दी बेटी। चाल भाई रोइया ने एक ठोकी, मैं चार ठोक आऊंगी। ए बेटी चल। चल माँ, आजा। देख बेटी, पानी का कतिया राह बंद कर दिया। क्या माँ, ईंट काढ दूं हूँ मैं, और काढ के तो उनके सर को पाड़े हूँ दो ईंट। बेटी, पाड़े बिना तो ये मानें कोन्या, पर ये तो न्यू कर तू काढ दे, काढ दे इन्ने। पाड़ू रे ने। क्यों यार? तो क्या था? के हो गया? मेरी भाभी का चुंडा पाड़ कर हाथ में दे दिए। ये वाली के? ईंट हटान लग रही है वा बहू। ईब पकड़ाएंगे के फिर। लेवा झोटा न्यू कर। मैं तो जाऊंगी तो घना रोला हो जाएगा। वा बहू काढे है, उस बहू का उड़े चोटा पकड़ कर गाड़ दे नाली में। ठीक से माँ, मैं जाऊं। मैं पत्थर हूँ, सुजा तू। ए। हाँ। ये क्यूकर हटा दी इतनी? माँ तू जा, मैं आप देख ल्यूंगी। हटा दी मन्ने ना, पाणी ताड़े के जागा। तू आड़े का ये ईंट हटा के दिखा दे। ना बेटी, मैं न्यू क्यूकर चली जाऊं? ना माँ, तू जा। दिखाई दी इसने। ओए, तूने क्यूकर ला दिया? ओए, तूने क्यूकर ला दी? क्यूकर ला दिया? मार दूंगी कती। मैं भी ए, गमा देगी। वो भी। आओ क्यों ना? तो बीच में ना बोले। न्यू बहू ने पिटवा दे, मैं तो घर आई थी। तू पक्का सांड है। हाँ, पक्के ओड़े। म्हारी बहू ने पीटे। ठीक है, मेरी माँ सासू घर तक हुआ है। बेटी, न्यू करिए, तू दिखा दो हाथ अर मैं लाऊं लाठी। ठीक संभाले साइड देने। बोलिए, तो बोल, तेरी तो सासू ने कहा है, म्हारी ने बोलना ही ना आता। और अच्छा, बोलना ही ना आता, हैं? रोज एक तने धरना लगाने का काम, आवड़ी ले, अपनी सासू ने बुला ले। रानी, देखियो कर बहू के सिर पर चढ़ गई। ये नून मिर्च का सोटा ही बहू भी का है। सारी, किता तो देख खतना से, वो तो मार के रगा मने। ले कटिया से किंग आने। माँ, ए माँ। ए हाँ। इस सारा ने तो छोड़ दे। क्या हो गया? ए मेरे माँ बेटी उड़ा चिपट गई थी मेरे। और वो तो चौकारों की सासू मेरे के बोली, हैं? "ला, ले दे बेटी, तू भी दो हाथ।" पर मन्ने तो ना कती गो दीवा। चल, मेरी भाभी आली। मैं भी चलूं के? ना, तू पाछा रह। अच्छा। न्यू कह देंगे, "फलाने के खड़े, नई नई बहू लड़े थी।" मेरी भाभी कती बचा गो है ये माँ। कती बचा रह, हाँ। पाड़ खाऊंगी। बेटी। हाँ माँ। चाल की चाली। हाँ माँ, भाज गी। भाज गी तो न्यू कर बेटी, तू कहाँ जा? ठीक सै माँ, सिर फोड़ आइए कती तसल्ली का। और कन्यो ले सो मोगरा ठाकन। आ जा। मैं नहीं दे दूंगी। आ जा। काले मुंह आली, तू के चाहवे सै? ए भूरा मुंह आली, के चाट ले? भले इसे पत्थर चिकणे तो कुत्ते ना चाट ले, तेरा के कर ले ढंग का? आ जा। अर कर तू, और ये ईंट न्यू लाऊंगी, ये लाई, अर हटा तू ईंटा। ए अपना पटंगड़ी, कोई तो बालकां ने सुनी सकता दिया करे। अर बेटी नाली का पाणी तो नाली में क जागा, अर तन्नै ये ईंट ठकवाई, अर बालकां का नाश करवा के मानेगी तू। तू के घाट सै? और मैं ना बताऊं अपने आदमी ने, हाँ। मैं देख लूंगी तन्ने। तेरा आदमी तो है ना, तेरा आदमी तो ड्रेस है, सांड कर क्या? तू पति सांड नहीं। पड़ोसियां का भी, तू पति सांड नहीं। हाँ। पहले हाथ उठा तू मेरे पे। तू उठावे मेरे पे हाथ। सांडनी। भाई कच्चा, मैं तो उड़ा जाको पीऊंगा। ची चोदा का दिया क्या नाश्ता? पाड़ दूंगी तक ना ना। पाड़ दूंगी। के चास है? हाँ, पाड़ दूंगी तक ना ना। ऊपर नहीं पहुंचा दूं ना, मेरा भी नाम सुदेश नहीं। और आड़ा है ना, ईंट न्यूं रहेंगी। और तू हटा के देखिए। तू अरे बस ले, डाकणी, पाणी तो म्हारा तेरे ऊपर का आवे, पाणी तो हम छोड़ांगे, पाणी ने हम कित ले जां, उल्टी गंगा क्यों अपना कुछ तो ना मारूंगी। ओहो, जो लूण मिर्च का दिखता है, नशा मैं बंद कर दूंगी। फाड़ दूंगी, 20 मैं फाड़ बना दूंगी। तू चल अपना, तू लगा ते बी ना डरती। कभी ना डरूं, लंका। चल, चल। हाँ बेटा दलबीर। आ जा काका। आ जा बेटा, होका भर रहा है? हाँ, भर रहा सूं। के बात है? बात के है, यूं था। हाँ। भाई, देखे हमारा तो वा थी ना कमी, बाबू बीसिया कर दी। और गाल बाबत बेटा रोज रोला रवै सै। उन्हें समझाइए बेटा, घणा नुकसान हो जाएगा। सुन ले ओ काका। देखे, म्हारी लाली पाट जागी बेटा। मेरी बात सुन ले, उनने इसी टाइट कर दूंगा मैं, वे नी कती बढ़ेंगी आगे। हाँ, करिए बेटा। और हम तो एक दादा की औलाद सैं, हाँ। हम क्यों पड़े? वो सुसरी कट के मरे जाएंगी। जब बताया बेटा, मैं कहा छोरे ने समझा का ये। ना ना, बात मान लूंगा कती मैं, इसी बात ना है। और सुना, परिवार में सुख शांति है? हाँ, ऊपर सुख शांति, बस ये हर रोज का काम हो गया। ना, ना, ना। सदर की गाल दगड़ा पानी जाया करे। पानी जागा। वो क्या रहा यूं? ना। आजकल की तो घना पानी खिंडावै हैं। और है। पहले के काल में बेरा नहीं लाग्या करता पानी थोड़ा, सूखी पड़ी रहा करदी। इनका सफाइयां का ओड़ कोई ना। देख मेरे को देख मैं। ले बेटा मैं चालूं हूँ। मैं इसी टाइट कर दूंगा मैं। आगे भी नहीं, माड़ा भी। मेरा बेटा, यू काम कर दिए बस, तो तेरा श्यान नहीं मुंडूंगा। कर दूंगा, कर दूंगा, आन दे उन्हें। आए। हाँ, माँ। मैं तो कती न्यू जा बोल आई, आ जा। न्यू तो मन्ने तेरे पे भरोसा था। हाँ, सुन ले बात। हाँ तो रहे ये कोठड़ी में, पता छे। और तू ले ले मोगरा, और उन ईंटां पर टूणा करूंगी, फिर सासू बहू डर जाएंगी। ए माँ, तू तो टूणा करिए, अर मैं सारा खड़ी होंगी, कोई सी आगी ना, उन ना का मोगरा, उन ना का माणस। आए चल, तू मोगरा ये चल। हाँ, यो ही ठीक रहेगा। और है ना, न्यू डर तो जाएंगी मेरी भाभी। डरेंगे, मुंह पकड़ा का कती। हाँ, चल तो बेटी, तू साथ दे सै। मैं तो एकली होती ना थी तो मैं एकली, काबू में तो मन्ने आया करती, पर ये तेरा साथ है पाछा दी हिम्मत सी बधी। ए माँ, सासू जी पर चाला नहीं है, बहू चाल्या करे। हे हे, ये बस में चक्कर बैठा सै। चक्कर सासा बरी से। क्यूंकर सासा बरी रांडिया? तू चूड़ी पहन ले। तू कोना किसे दिन का? ना, ना, सासा उनकी कोई जरूरत कोना। बेबे, दे, काना में लिकड़न हो रही से। माँ। ये, हाँ बेटी। ये सोटा क्या? किधर है? ये बेटी। बेटी। अच्छा, डट जा। चलो, चलो। सोटा तो है, उसने खोस लिया। हाँ। क्या करे तू? मेरा पापा रोटी खाओ था, नु कहा चटनी बना दे, चटनी कूट ली हो थोड़ी सी। ए बेटी, ले देख के आऊं सूं, जा ली होगी, चाली, जे गेरगी होगी तो ठा ले आऊंगी, अर ना तो बेटी लेगी। मेरी तो हिम्मत ना बेटी उस पर लाग खोसन की, पर ले देख आऊंगी, गेर जागी उड़े, के करेंगे सोटे का? ठीक सा माँ, देखे एक बार, मेरा पापा रोटियां पे सर बैठा है। हाँ बेटी। ए माँ, तू अकेली मत चाल, चल मैं भी चलूंगी तेरी गैल। न्यू तो बेटी डरती तो कोने मैं। ना माँ, फिर भी के हो गया? आ जा कर। एक ते तो दो भले। ए बहना, डरती वही टन्ना का ढंगी। ना, मैं देखूं, इतना तू कर ले, कदे कोसी आ जा। ए, औसत पता का करो, बोल दे तू। अच्छा, चल बोलूंगी, डरता है पहले। अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो, बोले जो यो टूना ठाओ उसका कर दे खो। बस, इब क्या ना हाथ ला लेंगी वे इसका? आजा माँ, अरे इसने भी गेर दे, इब के काम आ रहा? गेर, हाँ। आजा, भाज ले। हाय बेटी। हाँ माँ। यो मोगरा तो पड़्या सा आड़े। अरे देख माँ, पतासे ना तेरे। हाय बेटी, ये तो घणी ऊंची ऊंची चढ़ण लागी, बड़ी बड़ी बात चढ़ गई। ये तो बेटी किमे म्हारा नाश कर करा जा से। देख ले माँ, नाली के ऊपर किसे किसे काम करण लाग गी। ले कुछ ना हो माँ, ले मैं ठाऊंगी। ए बेटी, तू हाथ ना लाइए, तेरे तो बालक भी ना होंगे। अरे मेरे तो आंगे सी बेल बधी से, आंगे सी सुथरी सी बहू आई से। बेटी मैं ठा लूंगी और मैं भी ना ठाऊं, पाणी की बाल्टी मारांगे। ठीक सा माँ, मैं ल्याऊं हूँ, आजा। चाल बेटी, मोगरे ने तो ठा ले बेटी, इस में के बड़ रहा है। ठा ले माँ, आजा। छिट्टा मार ले गंगा जल का। ए बेबे, देख बहू बोली, मैं ठाऊंगी। और बालक ने क्यों करा था, लान द्यो, सो बात हुई। पर बेबे, म्हारे गुरु जी तो न्यू कह्या करें, उनका के कर ले संसार, जिनका राम रुखाला हो। मैं तो बेबे खा के देखूंगी, बढ़िया पतासे लागन से। अक्कड़ बक्कड़ बम्बे भो, टूणा करन आले के भोले, तू कर दिए कती खो, अर हम तो कती स्वाद ले ले के खाएंगे। ये क्यों ना बनती? बहू ने ना बताऊं, मैंने पतासे खा लिए। पड़ी रहण दे, रंडिया के रुपये भी लग गए। अर मेरे तो गुरु जी न्यू कह्या करें, बेटी टूणा कुछ नहीं होता, ये खामखा हांडे धक्के खाती लुगाई, इसा कुछ ना सा। मेरी भाभी पाणी ने रोक जा सा। ये स्वाद से, क्यों गेरे? अरे खा के जाऊंगी। के बिगाड़ेगी? खा लिए मन्ने तो। के बेरा तेरा, और बत्ती लेवेगी के थोड़े बहुत राखते, हैं? तो डटती है कोना, फिर काट दिया इनते। अरे रंडी सड़ के मरेगी, ये खा लिया तेरा, गड़ेगी तू, टूणा खायू। साली, लपना, मेरा तो भगवान रुखाला सा, भोले की भगत सूं, करणिया का होगा खो। मन्ने तो पेट भरा सा, तड़के की हांडू थी, थारी गैला दोनू मरती अर भूखी मरूं थी। रे बोले सांडनी। तू, मेरा तो भगवान ने पेट भर दिया। सांडनी, तू का दुख ना आवे, तेरा खसम धोरे जा सूं। मैं जांगी तेरे जेठ धोरे। हाँ, मैं जांगी तेरे खसम धोरे। मैं तेरे जेठ ने सुनाऊंगी सारी सारी। पार, पार की हो। उनका रोना नहीं बच लिया है कती भी। हैं, तीसरे दिन सींग फंसाए रहे हैं। के करो काका? सारे ओड़ ऐसे भाई कती ए। मैं तो घरां भी नहीं बड़ता इस बात का मार्या। घरां जा तो और रांड लड़े, हैं? तूड़ा भेवो ते तूड़ी लड़े, और होका पियो ते मूछ लड़े। इस बात का मार्या मैं ते होके ने अपने गाल में ठा ल्याया। अरे रोटी भी ना खा ली के तन्ने? कड़ा परांठे खा लिए। ताऊ, हाँ। खड़े हो ले, कोई जरूरत नहीं है, आड़े बैठा पाड़न किस्से रे। बता दिए। बात सुन ले, हाँ। ये दुश्मना धोरे बैठण की कोई जरूरत नहीं है। के तू होका भर ले है, म्हारा तम्बाकू लग गया और म्हारी आग लग गई, अरे इन ते होका प्यावे। म्हारे घरां तम्बाकू अर होका, सारी चीज स ताऊ, खड़े हो ले। बेटा, बात सुन ले बात मेरी, चाहे तुम आपस में कट के मरो, आंधे, काका भतीजा नहीं भाई चारा हम नहीं खोवांगे, हाँ। हम लाली नहीं पाड़ांगे आपणी। अपना काम करो तुम। हाँ। दिखे आई है चाल कने। काका हट बेटा का। के मन पड़वावे है। टूक नहीं मिलने का, घरां नहीं बड़न दूंगी ताऊ। हाँ, मन्ने टूक टाका की जरूरत ना है। चाल जाऊंगा बड़ा अपने कदे ही। हाँ। उन्हें देखे, तो नहीं ना छोड़ दूंगी। ये हाँ, तो छोड़ दौरे का देगी पै तू। जाइए। एक घेसले मारूंगा तेरे, खिंडी खिंडी हांडेगी। काका ने देख के डिग गया। पी ले बेटा, पी ले। हाँ, ए के करूँ, मर्द माणस भी म्हारे कोन्या, फिर मैं के रह के करूँ एकली ए। लुगाइयां ते के बाड़ी टूटती होंगी। ए चाली, सुन ले बात, वा ए करवा दी। लुगाइयां की तो गुद्दी पाछा मत हो सा, देख मानसा न ता। मन्ने क्यों करवा दी? तने अपनी बहू क्यों ठाई? हैं? मैं, तू तो थी ए चाली, अर मैं तो भाज गया दूर, तो बहू क्यों ठाई? तने बराबर में मेरी बहू की बहन। वो तो है एक रे, जो बड्डी करेंगे, वो बालक त करेंगे। हम गलत चाले, तो हमारी बहू कौन सा ठीक चालेंगी? हम सुथरी शिक्षा दें, तो बहू ते के आवे कोना? फिर इब गोबर खा के मरेगी, इब के तो बहू ने जवाब देंगे। भाई रोई, टूटी फूटी ढकणी, दुराणी जिठाणी आपणी, गला मिल ले। गला मिल ले, कपड़ा भर लिए और बहू ने कह दिए, "बेबे, गलती हो गई, आगे तो अपनी काकी का कती न्यू बैर नहीं बांधेगी।" बैर नहीं बांधेगी, मैं अपनी बहू ने ठाए ले आऊंगी, और तू आड़े गला मिल ले। भाई रोई, खसमा बिना किसे रोले। सही कह सा, टूटी फूटी ढकणी, दुराणी जिठाणी आपणी। चल। हाय, इन लोगां ने खोल दी म्हारी तो। राम राम बेबे, हाथ जोड़ के सारे बहन भाइयां ने, हमने नाटक न्यू काढ़्या से बेबे, के गाल की बात, मुकदमा कर दिया। बता दे के के कर दिया, क्यूँ करया? बेबे, गलती म्हारी भी है, जो हमने सासुआं की मानी, नहीं माननी चाहिए। बहू का भी हक है, अक माँ या बात गलत है, समझाणी चाहिए। अर बेबे सासू का भी हक है, अक भाई बेटी न्यू नहीं होया करे, न्यू नहीं होया करे, बेबे गलती म्हारी भी। बेबे, दुराणी जिठाणी है, पहले तो सींग फंस्या करदे अर लड़ाई के नालियां पै होया करती। बेबे, होया हमने शिक्षा बहुआं ती दे दी, जे बहू स्याणी होती तो हमने न्यू की न्यू डाट देती। अर चलो फिर भी जब मर्द माणसां का एका रहेगा तो लुगाई के कर सके है? मर्द माणसां का एका हो गया, लट्ठा है ना, हमने आज कूद कर डट के चले। भाई, हमने करड़ी करी, अर ता देख ले, इनका भी एका होग्या। जे हम भी गेल्या लठ ठावां ना, तो नाश होया पड़्या था भाई। जी, कोई भी है, भाई भाई है, काका ताऊ है, वे इकट्ठे रहवेंगे तो लुगाइयां के तो इसा होया करे, दो दिन लड़ ली और तीसरे दिन अगली के बैठी पाया करे। लेकिन मर्द माणस जो इसा होया करे, वो इसा होया करे कि भाई, टाल तो टाल, और जाणा है तो जाणा है। अगर ये भी एक काका और ताऊ नहीं होंते, अर तो के आज दोनों मतलब अलग अलग होंते, ना एक दूसरे ते बोल चाल होंती, ना उनका कुछ वो होंता। तो इसीलिए या ए, इस कहाणी ते या ए सीख मिले है कि भाई, अपने कट्ठे रहा करो, मिलजुल कर रहा करो, लुगाइयां की बातां में कम आया करो। हमारा नाटक पसंद आवे तो लाइक करियो, शेयर करियो, सब्सक्राइब करियो और कमेंट करियो, कमेंट में बताओ किसा लग्या। सब्सक्राइब करियो, प्लीज, प्लीज, प्लीज।